Gowa ma digoona betote ogesna'on ashichet Kafi Televizhiine edabechina'o na tana chis Kafi Televizhiinooch qanne tane ona chagdaton hanan gidbetushna tokiya gamutan tanafkartane chirooch bedda tokiya gibo. Tophiyaan shaahanee shooch immiyaabe qaaroona Bilxiginne Paarti dege ciire woreto Boonge katamoocha giitam. Ebi dege woretooch macce keere mikkere kexooche mata giddetina'on daakka worafe mikkere kexooch mata giddetina'oona aacce keti ibbeena'oona barbare katamooche kaacheti macce kuxina'o dane qoodetete hanoo balachoo balayicho nam. ወደ መልእክት ነው የምንሸጋገረው። የተከበሩ አቶ እንዳሻው ከበደ የካፋ ዞን Ebi tooce woretooch dane yibbaatoon geddit worafe inde qeejechi Dokter Injiner Negash Wageshi Bilxiginne Paarti shaddim shalligeena'on shuunooch heechiyoona macce gaachittinoon xiishibe waate itona shaddee taato worafooch wodde xepphe uumeena'on shuunetet inde qeejechino ebiyo macce gaachittinoon xiishibe waate itona Bilxiginne Paarti maachina maache meetirteena'on beshiibe waate iti inde qeejechino ebi gaachittino kupphe dabbiyemmooch macco taate ga'ooch tuno qaawihe itona shaddee taato waato hach macce xepphe uumiyoona gallame qeejecheena'och wocho ichebe womoon malletet worafe Bilxiginne Paarti koragech wulleno Doono Fiqre Amani boshi daggoocheno genje goore maccecho tunet worafoona kociyo ikkoone itona ikonoomina tooki beem gattoona ubba gaawe daacho koberiyoon malletet wulleno baro baro buno macaafittoona shaaye shuunooch koonjo immi shuune bedane hiitona ebiyo gattoona macco daachoon danemmooch tunibe womoon biriitona Kaf guudee inde qeejechi Doono Indaashaw Kabbad boono qoodoona Bilxiginne Paarti guude daqqoona macce genje goore echeena'och wochoon immi bedane hiitona ebi danet daacheena'o kupphe boono dabbeemmooch guude macco gamnoona kechi bi bekkiit degoocho bo galletoon giddiitona ebi dego wotta kaacci gooroocho daakkemmoocho ceego beshiitona ebi xobbooch federaal worafechoona guudo ebomono barbare ceega waati ibbeena'o dane qoodetete. Boongi katamooch qachi biliyoone biroowe dambaa tunemmi woxxoona goofeeti barbare projekteena'o diretetem. Barbare irteena'on echiyemmone geteti Mesobe ikke daggiyo gaace goofo Federaale Public Service-ona ashigaanne komishin komishinereno tuneti Dokter Mekuriya Haylina worafe inde qeejechino danetoocha direte. Hanoon qannayito Fitsum Teshomne, Amanuel Kinfi giddemune. Daggiyoon diiri gaaco kottiiti Federi Public gaacona ashigaanne komishini komishinerino Dokter Mekuriya Hayili bullichi taato dimokiraasi shafiroon quyetoona ebomono macce degoon danet taatoon kocooch gechebeet shabaattinne guude showetiqqe kaacci shabaattooch ebi Boongi Mesob gaaco ebich bi shagoona ebin shuunooch heechiiti kuxina'on galletetonem kotteti showetiqqe rifoormina'o daacho koberibeetina'o tunoon malletet dokterino gaacoon qaawachina'och itoommooch shaggibeeti irteena'on dech kindiyoona ashirache toommooch koonjo imash shuunebeete ichiin ebiyo shuunooch heechemmooch daqqi daqqoona beeti kuxina'o geddit kookaako boonoon galletiihe itonem shaahe gaaceena'o maccoona taatoonon danimmoona irtoon kettiimi taate gaacoona qeeje daggiyo tunoona maccooch gibeniyoona gaaca beddiyeete itonem doktereno daakkoona gaaceemechina'o ebin mulli weshoona andire Tophiye waane boono daamit aderoon boono kechemmooch shalligichitonem ebi daggiyooch qaawim aabiyoona tuneti deggooyich komishino boono ga'ooch tunoon xiishitonem doktereno daggiyo bich shaggemmooch tuniit kuxina'on galletetonem worafe yaabino Dokter Injiner Negash Wageshi Boongi Mesob daggiye gaacom ikkittinoona neexe shaahaniyoone ichin ebiyo qabini goorooch toocemmooch tuniit guude taatoona Boongi katame qeejoon galletetonem Kafi guudee inde qeejechino Doono Indaashaw Kabbadi ebi diiriye shafirooch dane'i bo beshiit wochoocham ebi gaaco maccenooch yilloona irteena'on echiyemmooch gaba gujjeeranooch gijjoona shuunooch heechiiti ikke daggiye gaacom daacho daniibeeto tunoona ebi shaahaniyo ubbe kitamteena'och gabinnemmooch bi tuno imirikkiimmooneno itonem hanachi diire gaacooch heechit projekteena'o gamiye iiqqoon oogiyooye beshe iiqqelli hakkiyemmooyono koonjibeetete itonem Boongi Mesob daggiyo maccenooch gaaco immibeeti koceena'o ikkooch kociyo gooroona iiqqe shiimecho tunoona taatoona gaacho qaawihe getetem. Boongi katame kantiibeno Dokter Tekle Abbulli maccoon koonjiit ebi gaaco ikke daggiyooch meeti gaaceena'o maccoon gaaceemmooch shalligeetina'o tunemmanam giisheche goorooch geeche gijjoona xurittinoon quyeti gaace giddo hakkeemmo tunoon miixiiti shuunoneno itonem Dokter Tekle Abbulli boono qoodoona macceena'och irteena'on biisho hakkeemmo yaabechina'ooki shabaate ibboono yeshemmoona baache ichin ebino kupphi dabbiyemmonone itonem goofeeti projekteena'o gabeeti gaacooch heechemmooch gaace gaachechina'oonam boono quyemmooch wochoon beshiitonem. Doyechina'ochi echa woche tophiyo doye daachittinoon daakkoye besheta doyechina'oona doye kexina'o daggooch gallame tophiyoon halliimmo tunoon Kaf guude doye yaabo arichitam. Yaabo 12nne kime doyechina'ochi echa woche tophiyoon geddite. Hanoon qannayito Tamrat Hayilna. Tophiyo iibaariyoona halle saayinse doyechina'och icheto tunemmona ebiyo uuche doye shaahina'on yechitone. Ebi shafirooch danet doye yaabe kere wulleno Doono Geetaahun Boggaal echa woche tophiyo ebiyaaf guudooch beet barbare doye kexina'och giibe biyagoon shalligichitone. Tophiyechi inde gabo doyechina'o boonoshina boonoshina ariyoon qoodeyemmoch hakkiyo tunono gettitone. Shawetiqqe phiroon daammem 12nne kime doyechina'o ame daqqooch boono beeto gaata boonoshin woch boono ciinnemmoch tuniimmo bi tunono biriitone. Doye xurittinoon quyiyoocha bekketi shappo gabinone. Ebichi timoona doyechi daachooch ooge diho bekkete. Ebi dihooche timooch wotta meeti shuuneena'o shuunebeete. Doye xurittinoon xiishoone ishe'i. Ebi shuuneena'oche ikko andi hini doyechina'ochi raggoochi tophiye halloone. Ebi tophiye hallooch indittoona 12nne kime doyechina'o ilandi phire gooroch shaggibeetete. Ebi yuniversitiich giijo hakkimi phiroon daamooch qannina boono beeto. Boono qannibeeti gooroch amoommon qannitete iiqqoona qannitete beetoon qoppooyich shiichi hini echa woche gedo qaawite. Booneshina booneshina tophiyoona ebi qanniti echeena'o wotta showe daqqoona gaachi qoppeteena iiqqechi dojjechina'ona hini yuniversiti giime phiroon qanniyemmone geta quyeti baqqeena'oche taatoona qoppeta qanniti phireena'one ebi echeena'on booneshina booneshina booneshi tophiye hinnoona boono wochibeeti hinno beete. Ebiche timoona wotta doyechina'o ebi echeena'on timo tuniyoona hin echeena'o qannit aawooche nami yesh booneshi phiremmooch boono qelloon boono qanniyemmooch oogi'i deggiimmi programoone anino shalligaabeet. Ebi shafirooch danet qoodech kuxina'o boono qoodoona ebi tophiyo shawe daqqoona bekkebe waat doye xurittine tiishoon shephooch hakkim shuuneena'o daggooche ikko tunoon malletetete. Shawetiqqe phiroon daammem doyechina'o boonoshich beet iiqqoon boono ariyemmoch tuniyoye besheta doyechina'ona doye kexina'o daggooch tophiyoon halliimmo bi tunono daakkiteete. Tophiyoch qanniti echeena'o boono daammemmi shaweti qephiroona yeshemmina'o tunoono malletoona. Doye xurittinoon xiishi yeshuuno ubbichi qiiccoon qaawummoneet qoodech kuxina'o ebin tooco shakkiyoch ubbiyoona gogoona qiiccemmocho echeteete. Doyechina'ochi doye xurittinoon xiishoona doyechi daachoon bechoch gude daqqona gi beeti doyechina'ochi echawoche Tophiyo andin 2012 natoochi ichem shoye daqqone ichem phiroch timo tunehe mi shalligo beete doyechina'o illa 12na timuroon doyiqqi ikkinne daqqoo geto 11che tiqqi 12och bedda ciichiqqi nooche yuniversitich gimoch boono qannibe qanne hinno nooche qoppeqqi amshaaho boono ariito gaata amshaaho boono yuniversitich gimoch phiro qannibe phirena'on shuunoch amshaahe timo boonech beeto gaata qoppooch bekkim kaattone getonebi. Doyechina'o shoyeta qoona boono daammemmi phiroyoch deggiyone getone daakkona boono kophiyo kophiyo shuunone shuune beeto. Ebin gude daqqona 12 dubbiyena'ona ucha katame qeejjena'ona gutte istiriimona halle sayinsona ibaare sayinsona ikkikke doyecho waa bi tophe mochino hallito immo hallitinona. And waa i doyechina'o tophe moddaneete daachon ya ciiroche no gettamo ebi indena boon tawon tagattetamona shoyeti qooch kaamone ichem doye kaamone ichem phiroch boonoshin kophiye naabone geton. Indena bo inna guttinnoche na watta doya dojje shuuno daggoche echawocho doya dojje shuune daggo dane bi dane beetoch guttinnoch doya dojje shuuno kophiye shuunone getone guttinne naabo. Doye xuritino oogertoch bi beemo arche ebirtoche kichoch hageta 2010 natoche kota wodde shuuno shuune beete. Ebi shuunena'o shuunebe waa i doye daacho arooba keejeteppa keemo keemone waato arooye gubbilla amo hallebe getena wodde konjo imena shuunebe waate. Ebich doyechi daachon uumiyoch hini woraafe shoyeti qoona phiro daamem dojjechi doyechina'och baatuniyaanommon deshi ikkinne daqqoche kotti doyebeet bushishena'och echawocho ikke mooshon echawocho booneshina booneshina tophe i amommota ariihote ibeeton daamoch gaawetone. Ebina ishitena ando tanach gude doye yaaboona qanni 17 kuxooche noona waati 12nne kime doyechina'o tophe beeteete halle sayinsona ibaare sayinsona barbare kuxona echawocho gi beete taarocho gi adabbane ta beeto. Andi gaaya moyo beemone bi bekki beeto. Hin wocha wocho wotta. Hinich kechit echeena'o yaachi showeti qephiroch kechemna'one geta gabeyeete. Keyo booneshi qay gatona booneshichi hinnoona kechim echeena'on aabicha wocho hakkiyone. Hiddon aabicha, ingiliizon aabicha, fiiziksin, kemistirin, baayoloojin aabicha ana wocho hakkiyone. Amommi echo woye he beeton booneshin qannoch gaawe gommo qechiti shuuraarone immimone tawana beeto. Shaweti qoona gaawe daachon boono kooberiyemmoch hakkim shiiche qannena'on geddibe boono yagon no yibbaati Tophiyech doyechina'o biriteete. Ebi Tophiyo doye yagoona boono daneti ariyona boono qellon boono boshemmoch tuni immo bi tunono gettiteete. Entrance phiron daamoch ebi af deshi besheti doye kimen on wocha shimaaben. Barbare echenon shuunaaben hin qanno geddaabe ebi bedda beddeton. Ande bicho illa qannono le tocha halafton getaake. Tophiyo waane Tophiyochi inde mooyo. Baqa ebi af jammara ande bedda no qannit qannon no cam shay kuppit no biimmi beeto gaanna no batteton wochi no shalligemo no wodde gaacommi beete. Gaabetone imo no doye tocheno batti batticho ebi batti batticho ebi af gi ariyaanone. Ebinaggin illa wayemi doyechina'o gaabchi kuppe boone wayemotono gibeno geddo. Kuttat gizooba jammar qanni beetane echeena'ono shuuna beetan ichichi gaawchi qanni beetan. Xuro ebiyomo nasnaton be qanno gaawoton no no qanni tooche no dabixxa ena'on wottano cinnemoch no boon tunibeeto. Ebi echawoche Ga'ochi Giraazmach Phaawulos guttinne daqqe doye kexona Baander ikkinne daqqe doye kechi doyechina'ona qannit sayinsona halle shuunena'o qayeteete. Ciirocha Tophiyoona gallaame daachoon kooberit doyechina'ona qoodiyech kuxina'och miixe worqato icheete. Gallaame qeejje irteena'on biichi qanna goore gofiyoona xurtino quyet gaacoon imoch konji shuuno qaawummo tunoon Kaf guudo Waachi katame qeejjo architam. Katame qeejjo maccooni haatiyoona qoodecho tuniyoona uumiyoona gallaame qeejje gattona irtoon biichim shuuneena'on gawaati bi beemon kantibeeno doono Tekle Taaddes gettisone. Haano Habtaamu Wolde Sillaaschono. No katamo oogat gabni katamone i yaado noocho echabe wodda gooro yaagite ebi wotta woraafe taato katini gooroon tooshi gude daqqona waa'e deeriqi boono hammiti iqo yaado genja gooro echetechone gin kunnan ebelxim taato woyim shadde taatona wottatona ikko and shuuno chechina woddano katamoch hospitaaloch hammeshashu woyim hospitaalochi caanon bari qanaqina gaachaqi shuuno kuttiti yaada woyte. Ebi shuuneti shuune shuurare no. Hini uumiye shuuno beteley xeppe uumiyon tokki shuune shuuneno meetinoone no shuunetino. Ebi shuuneno oche andinditinone no yibbaata beeto kordere toomoche kordereno shuuneto maadda getteto moni Qaal konistrakshinin yaabe beeto doono Takeny Wolde Mikaa'el gette beeto gurmaashenone. Bootu nagaata guttine guudoone noo katama bushoona beeto beroo getoochana. Batti bat guttumaara shabaattoochi noo kotteti kordere uumiyon shiichi boo kontineron ti jibo safaroochen boo jammariitu. Aro imaach bekko noo tuna dena maaco and bedaa bekko shakan xaa'enooch gabano katame daqqoona ikka wucha bedda safare nooch bekke gaaco noo gedda beete kino yaamina wooch nooch in hospitaalooch noo jammarto beete xoorooch qanoona kotte too beete ando balliqa noo yame qano shunat bekke echi noon noochi beeti hinno beete. Ebi imaach Idiget Besira getteebeeti gurmaashootta Addunya Lamaa getteebeeto guttumaara shabaatteeti ikke gafeexi koorderoon shuuneeto biine. Eboshiyo boonosh iiqqoomona koordere shuuniyo bat andiro bat gafoo bi giimmona andiroone getaanoon taato gettit wochoon daammi'ina koorderoon uumi'i toociiti asheenoone woy diiddaare noone. Roy maac gommonoona maac maac gommono katame daqqoona ugat macce echone. Maac gommo hido baaci xaqqo shacci yaanoone haworno ta xaqqo shaccaqqana gawa kaattona noo hammata mino wobeteeti. Shuuneeti uumiyeno goore wottich bekkeemino aalleemino baattuni aambeeta goore wottich ibbaateecha aalleemino baattuni aambeeta waammi shiijarooch boono besheemmooch kociyo qaawiye quyo qaawiye heeto shiimo qaawiye. Sun aro imaach aacoona aaco ingidi federaale taatoona woraafe taatoona guude taatoona utunatena katame daqqoona ona daakkena shuune beeti oogata aachi gaace gaaco bi beeti aachi tubo noo wete ara tubo noo ta maaco dambo na gabo noo biyaane mooch maach shalanta enooch wodda safare nooch noo shagiti noo beete. Ebichi noo gabaa beet gabo amoone Waachi katame qeeje mikire kexo beshiit maace noo beetete. Katame taato bi beet giisheche gaano e gijo bajetoona bi shuune beet uumiye shuuneno maaco dego qa igaata. Shuuniyo baattune aambeetena tuuritti noona waam shiijarooch yage goore digaachaache mooto negaata. Taate woxxo wonji ne beeto. Ebich quye boone beetona Waachi katame qeeje mikire kexo oogati ariyechone oogati degechone. Bi beshiit maaco beete maaco amoone. Macceno boono kelli kello beet uumiyon boono quyeemmooch. Boono heeteemmooch. Boono iqqe dem bootu nagaata Waachi katame qeeje taatoochot ne baqanaayi goore kexooch. Ciinni beeti projektoon shuuniti goore kexooch boonoshi aachi umon tegi ona boono shuuneemmooch. Uumiyenoon gaawuchire boono quyeemmooch mikire kexo beshiit maaco beete. Echati safareenooch woyim echati mandarooch wochooch noo hamaa beeti yamiqqa maccoon tokki desh maccoon tokki degeqqana macco noo shichaa shabaat akshoon maccoon ta shaasha ke jakshoon kicci desh bi degemooch bekkoonana accoon to mooch gommooch tunate degeqqi maccoona moona hamma beeta mooch. Ebin quyo qaawiye heeto qaawiye ebin Waachi katame maccooch Waachi katame maccooch goona taatooch goona adara ibeet wocho noo beshimo quyeetommooch. Korider limaato noo ciinnamoona. Korider limaato yaw noo maachi gami onan korider limaato noo shooni beeto. Noo kiciqa katame keejo geedi bi kiciqqi bi shumayo kociqqi bi macce echoon wociqqi. Bi shuna beet hinne noo lebe noo. Waachi katamo wodde gaannachoochi degoon qaawi shaahiyooch. Uumiye shuuneno woddeeno noo katamo qaawiyeete. Hoteeleeno qaawiyeete. Barbara ciixe wotte xaa'eeno qaawiyeete. Barbata inje shiileeno qaawiyeete. Barbara iibboon macacikko hakkimi gomma kuxxi beshe beeti. Asheenoon macacikko hakkimi kashe xaa'eeno qaawiyeete. Eboshiich boono gijoon boono ukkemmooch. Uumiye shuunoon boono shuunemmooch boonoshe beshe. Bare boono nuuchoon bare xaa'ooche maache shawe daggooche. Ataalli deebiye katame taatoon tokko daniye. Waachi katamoon boono uumiyemmooch wochoon beshiyaa beena. Shabaatine guudooch giyemmi showe tiqqe kaacoona bootonoona Biltsiginne Paarti showe tiqqoona dege woreto gitam. Qaabi abgime Itophiye macceena'ochi woraafe daqqoono Boonge katamoocha woraafooch dane beet guudeena'ona dubbiyooche waat baarbaare macce kuxna'o danetoocha qeeci hinnoona dege woreto gitam. Kafi guude indeek qeejjechino doono Indaashaw Kabbad biltsiginne paartin dagona woretoch daanet macce kuxina'on galletetone. Indeek qeejjechino dege woretoch daanet na'ono tunaba barbaare naboona daaniyaane na'o diihiyaaw dogto maara shimitte maare natoba giyem kaacooba biltsiginne paartin kaacoona kottet uumiye shuune na'on dabbiyemmocho ceegon gidditone. Guude inde qeejjechino ubbe Isliminne gibene dabbechina'on waama diggoona 1447nne Arafe baarooch shaggetote iimi boo gallaame qaate wochon beshitone. Ebbo wochon cinnemo naano shunayo Kifle Alem qannayite. Kafi guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbadi diyaara shimitto guttewo maara shimittoch Boonge katamoocha giit biltsiginne paarti dege woretoocha qoodeeti macce kuxinoochi dege hinno mullooche tiitona paarti ga'ooch boono tunon bekkimmone yiitone. Kaajon tookki isheet goomona biltsiginno ando wochi toobe beetinnone beeto. Disheti damba beddaana wodde dego maccone giibe biya gitinno beete. Ana wotta no woraafe daqqoono tuneba showeti qoona ciire degone giibeeto. Ebich no an no gu no woraafone timotuni ona woraafe daqqoona giibeeti macce dege woreto Boongane bi giito. Bichinnona hanach meeti macce na'o geenino beetete, gurmaashino beetete, wodde doyitino beetete, taate shuunechino beetete, boono daqdaqqoona gamno nagechina maadda ara guttoche tiji dego boono imibe heechitinone beeto. Wodde macco bi giddone bekkirita wodde macco wotta biltsiginno and beddaa bi shuune bi shuuno gaawotono bi kottiti uumiyeno ando gubbicho kuphere boono ammemmoch diggittino kupheemmoch ateqaalay showeti kone beeti mooyina'o gamni boono ammemminnon wocho bi beshitinone beeto. Bich biltsiginne sheeno bi beemon macco gamno bi bekkitinone beeto. Inde qeejjechino dege woretocha daanet macce kuxina'on galletetone. Macco ikkino hanach amiyo beete. Eb amiyoon beddaana aqqoon beddaa inni, paarti dego imochi bi giddeto, Boongi katamooch barbare kaattoche bare, boonu beexxaoche timoona, maadda yaa'onati eb aqqoon, amiyoon, beete getaano mandiyaano boonu tiitinnone beeto eb kettuniya beetina. Dubbiyoche beddaa dego gedochi waatino beetete. Canne Waache waatino beetete. Bitte Shiishoo Inde, Shiishinde waatino beetete. Awuraa Deeche waatino, Xallooche waatino, Gimbooche waatino beetete getone. Bille yaa'ochi Bonito Addiye waatino beetete. 10 saato tiito beete yaa'ochi arakkooch araa guttooch boono tiitinnone beeto. Ebommi saatoch, ebommi manderonati ina boono gedditi dego, paartin dego kettuniya beetina. Ala paarti degooch paarti sheenoch no gudo beeti daqqo no gude macco, amshahon paartin shunni beeti. Amshaho taaton tokki qeyi beeti, beetemon gamno bekkitinone beeto. Gaawo shichone bi bekkito, ebin halloch kaamelechino boono kaameloochi boono giddetinno, mooterechino, baajaajechino, macoona, harishoona, ebommono dego geddina, emirkim goommona. Anach no degon no bekkitinone beeto, oogetomo niye no geyito. Ebin allit maccoch, gurmaashooch, ubbichon anach waatina'och, oogetommo galleto beshiyo gaawe. Barbare naboono wota waatare no tone gaata. Yaw keto beechi ebommono, dego immi beete beshi shalligone taa beeto. Anno immet dego gaawoton ella waa beeti gooron, anno kotteti umiyenon, kuppire no jiche minno. Andire wodde qaateno beetete, qaawi beeti umiyeno beetete. Ebi umiyenon wotta in biltsiginne paarti waamoch ceechire bi shunem hinnon, bi hallem kaattoch le biltsiginnon kaaco gaawihe. Kechiti yameno shoyitomooch boono hecheminnon allo gaawihe. And ebich, hana no aatomon, kaaci kaardon noo rammetomon wotta ubbi ona battiyanon. Diihiya uddoch maaddi kayire, boono kaarominnon, biltsiginnon boono kaacceminnoch adero beshiyo gaawihe. Kafi guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kebbede Kafi guudocho tuneba shawe daggooch beet Isliminne gibene dabbechina'on waama diggona 1447nne kaalli Arafe baarooch shaggitote iim bo gallaame qaate wochon beshitone. 1447nne Arafe baaro, bi baariyemminone beeto. Baaro alla Isliminne gibenoona baare beeto googe baarena'oche ikkone, ceege ii tookki boono baari beetinno, showe diggitinoch boono coro itti beetinnone beeto. Ebich, ubbe no gudo beeti, Isliminne gibenoona beetino tunaba Itophiya raggo beetinoch ubbichona gallaame baaro, digge baaro tuna beeti wochoni ta beshemo la baaroni no baarimoona no showe diggittinon shalligo gaawihe, barbare naboona wotta irteta shino beemoch akke, tuuteta shino beemoch akkete. No kiinomona, ala Isliminne gibeno getti beeti hinnomona. Bare non ceeggi maanjoona, uchoona, degomona. Tookkire emiroona, no baarimooch, ebommono wocho besho gaawiyo, emire baaro, digge baaro tunaba. Oogetna'ona ashet Kafi Televizhiine dabbechina'o ta anach Kafi Televizhiinoche qaanni tane na ittoch dabbi beeya gitina'on shaayeti aanon gidde abittoch na tookka yago geddeto ta Anteneh Fikir tane. Echino ade qaanna ena'ona tookki gallaam yago diggo.